Izri ma izrin, taru tmɣart n Adam yan warraw, tini, hat izuyd dari bnadem s lbaraka n Rbbi. Tg-as isem Qayyin. Tarw ilmma gmas Habil. Ig Habil akssab ar ikkssa wulli, ig Qayyin afellaḥ ar ikkrz akal. Kkan ma d-kkan, s-d-yiwi Qayyin kra zɣ ṣṣabt n wakal ifk-t i Rbbi. Yawi-d Habil yan ufxddi zɣ turut-ns, iɣrs-as ifk i Rbbi tadunt-ns. Irḍu Rbbi f Habil wala f ma illi as-ifka. Walaynni ur irḍi f Qayyin wala f tawfka-ns. Qayyin iṭiyr-as bahra, yini-as Rbbi, max aylliɣ ak-iṭiyr ɣ-mkad? Iɣ-a-tskart afulki izd ur ra fllak rḍux? Iml-asn Rbbi izd iɣrsi d uruc n idammen a issiridn ddnub n bnadem, ur d-ṣṣabt ula lɣlt n wakal. Iml Rbbi i Qayyin is ur a itteɛbad ɣ-mklli-t-id iqqan. Ittyara ɣ-ttawrat n Rbbi, izd s-idammen a-s-a-ttarudn ddnub n-middn. Iɣ-ur ffin idammen, ur-a-ttarudn ddnub, acku tudrt ɣ-idammen aɣ-tlla. Imma Qayyin is-iqqar ixf-ns, yasi tanwwact f-gmas Habil. Lliɣ ffuɣn s-lxla, yakwin Qayyin f-gmas, inɣ-t. Ini Rbbi ɣakudan i Qayyin, manza gma-k Habil? Irar-as, ur-t-ẓrix. Is gix angabal i gma? Yini-as Rbbi, ma iga ɣayad tskrt? Han idammen n-gma-k ar fll-i smummuyn zɣ-wakal. Imma kiyyi ɣilad xẓix-k ɣ-wakal lli iswan idammen n-gma-k f-ufus-nk. Ra bdda tlullit ɣ-ddunyit taggugt-n ɣ-udm n-Rbbi sidi-k. Yarw ilmma Adam d-Ḥewwa tarwa yaḍnin, iḥcmiyyin d-tḥcmiyyin.